Аса ду, маьждиг дӀахьош хана, саржа кхоза цецваьнна. Ана чу къам бехса. Тан цецваьнна. Вай мо яхь йолаш, вай мо яхь йолаш. Къам хан дат мин. Вай из дохар дат. Тох дат вай. Яхь, яхь. Мусулман дар хьех. Ну, ладно, бисмилла. Вай надо, бисмилла. Так долго дац, так долго дац. Формиялар из. Шо кӀеззига ваш слабенький ялар из. Бин дагар. Къам хӀу доацаш дагар. Азиму хало хьаяк. Азиму хало ва хьаарга. Хьан два не бывай. Ваш. Шикер хьал ялар шо цхьанне, Москве. ХӀанз Пригородный район хьаяккха еза. Бокъонца, бокъонца, да. Я вам дик бомбу. Может, я приспорим, хо. А я бокъонца шо кхо делаеш, цхьа хӀу гуна. Хьа цӀа бажа, хьа план хьа да. Ой! Масак ва хьа цӀа. Касак ва тхо. Тайпа кхы иццаг хьаийци. Первый оаш мохчар ду круг хьабаккха боаш. Оаш круг хьабаьккхар, из суксар ва хьажа кхиош. Хьаладина. Кху доацар ду кхы. Кху я, йош, шо так. А да хьамуш хьанаш да, вахт ва да, хьамуш хьанаш да. На, да, да. Первый гида. ЦаӀ вац, эггара чӀоагӀа къамаьл дица. Хьалха ванар, цаӀ вац. Цун дезал бац. Цун дезал бац. Вайнара нах болхиш гӀанийта. Из аз мас. Дагара ду, ба, ма, ба, ду. Хьукъ дузду хӀама цхьа мара дац. Из вена, аз хан шаьра да, кӀай да, прозрачный. Хьукъ дац. Хьукъ долча хӀаман тӀа велахь хьожа, хьал тхьовра ус хьанна шинне хьабир иштта, цхьанне ден фаз тӀа а яьккха, иштта угӀу дена, хьалдаккха, хьалдаккха, хӀама дац аьнна. Аз аьннар со ван. Аз аьнна ван. Хьал ден дехьа, цхьанне ден дехьа гӀолла хӀост ди хьадахь аз йоахар. ТӀаккха аз мишта аьннад хац, аз ях, дукха дахаш яхаш, укх маьждиге хьачу а даьхка, вӀаший ден бӀара эгӀаздаха, Ӏа ца ховш, эгӀаздаха, укх чура ден дӀаара ца довла, шоай бусалба вешийна из хьагӀ чу а елла, ден укхаза хьанехе вагӀача, ца вагӀа, аз ях ден фазгеи, элтаркеи, маьчеши хачи дӀакхоссабергья. Из да аз. Фазги тӀа дац тӀадегӀа, вай бусалба ди да, бусалба вошал да. Бусалба вошал. Е вирдаш дац, е цхьа, ай, сен гӀерт ден, хьан гӀулакх ден, яха вирде да. Хьан гӀулакх ден, яха вирде да. Е хьо фунех дер ви, яха фу гӀулакх да. Йишаш яха гӀулакх да из. Е хьанех деш вирде хьан ву, хьо фунех деш хьан ву. Сен гӀерт ден, овсмаш сен дох вирдаш хьекъе. Хьан ву, мала ву хьехам беча хана цаӀ ден. Фунех дер Хьажи мурдех болаш бола нах, е накъшбанди, е къадри, е фунех дер болаш бола нах, уж ден иштта хила мегаргдац, вешта хила мегаргдац, саго яхац, аз ала гӀулакх дац, уж вирдаш ус бокъо яц цхьан саги. Вай де дезар сога хаьттача фу яр аьнна аьлча, сага хӀама навязывать де мегаш хила йиш яц. Навязывать де а ден, хьа безам бале а, беце а, тӀаккха аш дола лаьа. ТӀаккха вайна юкъе латташ хӀанз аз а дар ден сайна бакъахьа хетам. Цхьа, уж йоахараш хӀамаш ден, уж эшаш хӀамаш дац, Дала гӀалгӀа. Хьалха ферма саг ву, аз эзарза цӀенна ден, тхай маьждиге хьачуухаш нах эзарза. Дукха даха шоай ден хьал, е фаз ден, аз масала ден, тӀутул, со мер ца тилаш ваг вац. Шога ден, ер парз ден, шоана ер низагӀа тӀатул деза яхац аз. Боккъал ден, шоай Даьла, шоай ден, Даьла духьа оаш ца тилле, са духьа тилле, ден, вай хоза, къаман гӀулакх ма дарий. Са духьа тилле. Сона хоза хетар тиллача, со шоана хьехам беш вий, сона дика хетар де тилле аьнна. Ну, цигара цо ас тулларгбац аьнна духьал ваьлча, хьай дезал чу кхоча ден дувш ма хӀама дол. ТӀаккха ваьнна тахан масех ден даьна духьал ваьнна дезалхо ва, цхьаккха цунга хӀама доацаш. Масех ден дезалхо ди ший дегӀ леташ, дукха гуча. ТӀаккха низагӀа ден аз яха хӀама дулларгдац аьнна, вай гӀалгӀай гуш да аьнна аьлча, низагӀа хӀама хьо ден бокъонца кхаьча дола ма веллинге хьа, юха обратную сторону хукхой маза хӀама. Цудухьа цхьа дола хӀамаш, ца эшаш дола хӀамаш, наха кхача дехка ца эшаш дола хӀамаш, дита-дита, эш дувца ца деш хьал. ХӀанз тахан ден вайнаха юкъе Даьла возлу, хӀанз вай кхувча ден къамаьл дӀа-хьа дийца, кхийтта-кхийтта дӀа-хьа могӀа ди, укхаза вагӀаш вола саг цхьаккха вац, хьагӀ йолаш ца кхеташ. Вай къаман юкъе Даьла возлу, Даьла воккхалу ден, уж шиъ вӀаший духьал кхийташ ден, салам ца луш. Салам хьаделча а гӀийла мара кхы цунца зух ца деза де, азал де хьагӀаш йола нах ба. ХӀана? Сона, масала, ден ер бусалба хетац, укхар со бусалба хетац. Деррига ден дувцар фуд, Ӏаламнаха дӀакхайкаде дезаш дола хӀама. Масала, ден цхьаболчар ден важиб долаш дола хӀама, Дала парз даь тӀадилла долаш дола хӀама дац цох. Цхьаболчар ден Дала бокъонца хьарам даь, цхьан Ӏаламсаго ден цхьан метте цхьаккха расхождени йоаца. Берригача Ӏаламнаха ден барт тоабе хьарам долаш дола хӀама мегаш да из йоах. ТӀаккха иштта долаш дола хӀамаш сона хетар. Масала, ден ДоӀа Мухьмад, е вагӀар, со, кхывар, моллагӀа де воккха бараш хьавашакхи. Иштта долаш йола моменташ, бусалба наха юкъе къовсаме латташ дола хӀама телевизор чу Ӏохайна. Вай тахан укхаза дийцац, аз отдельно маьждиге дувц, цох хӀама хилац. Ӏа отдельно доӀа де, со гӀо дувц, цох хӀама хилац. Телевизор чу ден тоаба Ӏохайна дийшача наьха хьал, таханарча дийнахьа денз хьадена, ер хӀама дувца дена, пурам дац шоана дена, укх мехка бахача наха, ер хӀама ма къувсалаш. Е наьха ден тӀарикъатех ма гӀерташ, е наьха ден зикрах ма гӀерташ, е ер ма дувца, е вож ма дувца. Масала, ден фарз йоацаш лелаш вола саг де, цунна бала ма бар. Из вай хоза гӀулакх да. Масала, ден, укхунга ма ала, зулам хьадергдолаш дола хӀамаш. Тахан, ден, фу бе башха да, са даг, Ӏа сога дагга, сога из ме дайта, хьо, со из дергдолаш вац. ТӀаккха, ден, из Ӏа со, ден, дӀатоӀаве, тоӀаве, да угулаш Ӏочуйола, со хьона дуӀа луаргва. Лат, а сенна деза из?